ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܫܠܡܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܗܘܝܐ ܥܡܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܦܪ̈ܓܢܢ ܘܚܙܝܢ̈ܢ ܘܫܡܥܢ̈ܢ ܥܠ ܦܬܐ ܕ The Light from the East YouTube channel ܘFacebook، ܒܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܘܫܒܘܥܐ ܚܕܬܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܕܐ. ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ ܩܕܡܝܬܐ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܥܠ ܟܠܗ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܘܥܠ ܟܠܗ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܘܥܠ ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܕܒܪܝܐ ܠܗ ܒܡܘܠܕܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܚܝܕܝܐ. ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠܢ. ܫܪܚ ܠܢ ܫܪܝܐ ܚܝܘܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܕܝܠܗ ܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܫܚܠܦܘܢ ܪܥܝܢܘܟܘܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܐ ܚܕܬܐ ܥܡ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ ܝܥܢܝ ܗܪ ܫܘܚܠܦ ܠܝ ܪܥܝܢܝ ܐܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܥܡܕܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ. ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕܬܐ، ܐܚܢܢ ܒܪܝܬܐ ܚܕܬܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܒܡܝܐ ܘܪܘܚܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܚܕ confession ܕܥܒܕܝ ܠܗ ܚܕ اعتراف ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܡܠܘܦܐ ܝܢܐ. ܐܠܐ ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ subject ܕܝܢ، ܕܝܪܚ ܠsubject ܕܝܢ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܕܐ ܘܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܕܝܠܗ ܒܩܠ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܘܩܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܥܠ ܪܡܬܐ ܩܛܠܐ ܘܫܘܦ ܥܕܡܐ ܕܫܘܪܐ، ܝܘܡܢ ܠܘܬܢ ܦܘܪܩܢ ܟܠܗܢ ܒܪܝܬܐ. ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ، ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܨܠܝܒܐ ܕܗܘܐ ܠܢ ܥܠ ܛܒ̈ܬܐ، ܘܗܘ ܕܚܪܪ ܓܢܣܢ ܡܝܘܬܐ. ܘܡܪܝ ܢܗܘܐ ܠܢ ܫܘܪܐ ܚܣܝܢܐ، ܘܒܗܢܙ ܓܠܒܝܫܐ ܘܟܠܗܢ ܨܢܥ̈ܬܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܥܘܢܝܬܐ ܕܪ̈ܙܐ. ܚܕܟܡܐ ܝܡܪܝ ܠܗ ܩܠܐ ܫܚܝܡܐ، ܐܝܠܝܢ ܕܬܚܕ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܙܡܪܚ ܠܗ ܒܩܠܐ. ܣܒܒ ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܚܝܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܠܐ ܫܡܐ ܐܝܬܢ، ܐܝܢܐ ܩܠܐ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܣܒܒ ܚܣܝܪ̈ܐ ܝܘܚ. ܬܠܝܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܙܡܪܚ ܠܗ ܒܕܐܗܐ ܩܠܐ. ܒܥܕܬܟ ܡܪܝܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܙܡܪܚ ܕܥܬܐ ܘܕܒܥܐ ܡܪܚܛ ܠܗ ܡܪܚܛ ܠܗ، ܒܣ ܟܡܐ ܣܕܢܬܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܕܝܪܚ ܘܙܡܪܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܩܠܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܬܠܝܩܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܗܘܙܐ ܕܥܕܬܐ. ܘܐܗܐ ܩܠܐ ܗܕܟܐ ܒܬ ܙܡܪܚ ܠܗ. ܗܢܘ ܕܥܒܕܚ ܠܕܗܘܢ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܪ̈ܓܝܓܢ ܕܢܚܘܪܘܢ، ܘܫܘܝܬܐ ܡܛܝܒܘܬܟ ܕܡܢܬܩܪܐ ܘܠܐ ܚܕܘܟܐ ܕܟܝܐ ܘܩܕܝܫܐ. ܢܚܙܐ ܘܟܠܢ ܡܓܠܝܘܬ ܐܦܝܠ ܫܘܒܚܐ ܦܝܬ ܪܒܘܬܟ، ܢܩܥܬ ܘܥܡ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܫܡܝܢ̈ܐ ܘܢܐܡܪ: ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ ܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܥܕܬܟ ܕܝܬܐ ܪܒܐ ܓܘ ܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܘܡܫܟܚܝܬܘܢ ܐܘܦ ܙܐ ܓܘ ܫܘܚܠܦܐ ܕܩܠܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܝܡܪܚ ܡܪܝܐ ܥܕܬܐ ܦܪܩܬܐ ܝܗܒܐ ܨܠܝܒܟ. ܒܕܐܗܐ ܩܠܐ ܟܐ ܦܐܫ ܙܡܝܪܐ. ܕܝܪܚ ܒܙܡܪܚ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܘܗܕܟܐ ܟܐ ܦܐܫ ܙܡܝܪܐ ܩܠܐ ܡܪܝܐ ܥܕܬܟ. ܘܙܕܩ ܡܪܝܐ ܕܢܫܒܚ ܠܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܛܝܒܘܬܟ، ܡܛܠ ܕܝܗܒܬ ܠܢ ܒܚܢܢܟ ܪ̈ܙܐ ܫܒܝܚܐ. ܗܢܘ ܕܥܒܕܚ ܠܕܗܘܢ ܡܠܐܟ̈ܐ ܪ̈ܓܝܓܐ ܕܢܚܘܪܘܢ، ܘܫܘܝܬܐ ܡܛܝܒܘܬܟ ܕܡܢܬܩܪܐ ܘܠܐ ܚܕܘܟܐ ܕܟܝܐ ܘܩܕܝܫܐ. ܢܚܙܐ ܟܠܢ ܒܓܠܝܘܬܐ ܐܦ ܠܫܘܒܚܐ ܦܝܕ ܪܒܘܬܟ، ܘܢܩܥܬ ܥܡ ܚܝܠܘ̈ܬܐ ܫܡܝܢ̈ܐ ܘܢܐܡܪ: ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܐܢܬ ܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܡܪܝܐ ܥܕܬܟ ܕܝܬܐ ܪܒܐ ܓܘ ܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܘܚܕ ܡܢ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܕܩܠܐ ܙܐ. ܘܗܘ ܕܝܕܥ ܙܡܪ ܠܗ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ، ܙܡܪ ܠܗ، ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ. ܟܠ ܐܘܪܚܐ ܕܙܡܪܝܬܘܢ ܘܡܣܩܝܬܘܢ ܚܩܪܐ ܠܡܪܢ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܥܪܘܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܒܬܪ ܝܠܕܐ، ܩܠ ܢܛܝܐ ܘܒܕܚܠܬܐ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܦܐܫ ܙܡܝܪܐ. ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠܢ ܡܒܘܥܐ ܕܥܘܕܪ̈ܢܐ، ܨܠܡܐ ܕܐܒܐ ܘܝܘܩܢܐ ܕܝܚܝܕܝܐ ܘܢܦܫܐ ܦܝܕ ܪܘܚ ܩܘܕܫܐ، ܟܝܢܐ ܕܠܐ ܡܢܕܪܚ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܒܬܪ ܝܠܕܐ. ܗܠ ܐܟܐ ܒܬ ܐܬܐ ܠܗ ܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܩܠܐ ܕܩܢܟܐ ܘܕܪ̈ܙܐ، ܕܝܘܡܬ̈ܐ ܕܪ̈ܙܐ ܘܕܘܟܪ̈ܢܐ ܘܕܥܐܕ̈ܐ ܡܪ̈ܢܝܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܚܕܐ ܡܕܥܢܘܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܓܪܒܘܢ ܐܢܐ video ܥܒܕܘܢ share ܩܕ ܚܙܝ ܠܗܘܢ ܟܠ ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ ܘܩܠܝܪ̈ܝܩܐ ܕܝܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ، ܩܕ ܗܘܝ ܒܠܕ ܒܩܠܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܘܙܡܪܐ ܥܕܬܢܝܐ ܘܣܩܠܐ ܪܘܚܢܝܐ ܘܐܢܫܝܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ. ܘܒܙܘܕܐ ܒܬ ܝܕܥ ܗܘ ܕܒܥܐ ܝܕܥ ܒܘܫ ܪܒܐ ܒܘܬ ܐܢܝ ܫܒܘܥ̈ܐ ܩܡܘܕܝ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܝܠܕܐ ܝܢ ܣܘܒܪܐ ܝܢ ܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܐܙܠ ܚܠܩܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܦܫܝܛܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܘܒܙܐ ܚܘܬ ܕܐܝܐ video ܡܬܢ ܚܕ link، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܝܠܗ ܕܦܘܫܩ ܪ̈ܙܐ ܗܘ ܕܩܡ ܡܨܠܚ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡ ܚܕܐ ܫܢܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܗܐ. ܡܨܝܬܘܢ ܡܨܠܝܬܘܢ، ܝܠܗ ܚܕ file، ܡܨܠܝܬܘܢ computer ܕܝܘܟܘܢ ܝܢ telephone. ܐܢ ܡܨܝܬܘܢ ܡܨܠܝܬܘܢ computer ܕܝܘܟܘܢ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܣܢܝ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܣܢܝ ܒܨܠܝܢ ܐܝܟ audio track، ܦܫܘܩܚ ܓܘܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܕܗܘܐ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܟܠ ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ ܕܦܪܡܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܨܗܝܪܐ ܒܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܝܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ ܘܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܘܦܘܫܩܐ ܕܝܗ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ. ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܝ، ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ ܐܙܢܐ، ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܝܢ ܡܕܢܚܝܐ، ܘܒܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܒܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܢ ܡܪܢ ܝܗܒܠܢ ܚܝܠܐ ܘܚܝ̈ܐ. ܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܢܛܪܘܟܘܢ، ܐܡܝܢ.